واہ بھائی واہ، ہندن بھائی میرا خواننگ ضروری ءِ۔ او جیجا۔ جی۔ داسہ ایلو کہ ارے موسم بہار بسک، ولدا اسکول آک تو ملنگرہ وا۔ ہاؤ۔ موسم بننگ ٹی ءِ۔ ہاؤ۔ ولدا پائے رخت بھی خلبو۔ ہاں۔ رخت خلنگ نا داسہ سیزن بننگ ٹی ءِ، ہاؤ۔ داسہ دا انت ئے ٹرک ءِ؟ ہاں، ٹرک ءِ۔ ٹرک ئنا موقع ءِ، داسہ رخت پورا زی خلوئی ءِ تو خالی ٹرک ءِ دا۔ انتئے دا رخت خلکوس ولدا حفاظت بھی کرک۔ حفاظت ءِ تہ کر۔ داسہ رخت ءِ خلکنس او کُنیک تہ دغر ئس، کُنیک تہ ہیٹ ئس۔ ہیٹ ئس کُنیک تہ، دغر ئس کُنیک تہ، نفع انت فائدہ؟ گڑا انت فائدہ؟ ہچ فائدہ اف۔ رخت ئنا خلنگ صدقہ جاری ءِ پائے، ہمیشہ مطلب سیخا ٹی تہ اگر بندغ ئس توس نا، ہاؤ۔ او ثواب۔ ہاں۔ فروٹ ئس تہ بندغ کُن، جانور ئس کُن، او ثواب۔ او بھی ثواب۔ ہاؤ۔ کل گڑا ثواب۔ دا مچ آتے خنسہ دا زیدی نا۔ ہاؤ۔ خلکنو تا ننا باوہ پیرغاک۔ اینو ہلات تا کُنینہ، چُک ئس کُنیک تا۔ داسہ مُنگس کُنیک تہ ثواب نمے ملیک۔ ثواب ملیک، ملپک؟ ملیک بالکل۔ ہاؤ۔ ملیک۔ ہاؤ۔ تو دا حال حوال آکو۔ ہاؤ۔ ننے کہ کریسن زہیر۔ ایو، دا ای نن کہ بھاز زہیر کریٹ۔ دا خنسہ دا دیر ءِ، ظفر جان ءِ۔ ہاؤ۔ دا بھی نے بھاز یاد کیک۔ دا ظفر ای پاوہ، ہاؤ ظفر ءِ۔ کنا مار اسٹ، دیر کیرہ بابا۔ ہاں۔ صغیر۔ ہاؤ صغیر، جی۔ صغیر داڑے کن کیک مالٹا ایس، زیتون ایس، صغیر ہموز دے کن تو ہفنگ متوس، دا خلق آتا بندغ کل کن۔ ماشاءاللہ، اودے ثواب ملو۔ ثواب اللہ قیامت نی بھی خوش اودے مسوس۔ تو، او، ایلو نی خوش مسس، جی۔ بتنے، نعیم جان بتنے یعنی؟ آ، نعیم ہنانے دبئی آ دا اسکا۔ علی گورے بھی ماشاءاللہ درینے۔ علی گورے درینے ہنانے۔ علی گور حج کا عمرہ کرے؟ عمرہ کرینے، ہاؤ۔ پدا داسہ حج آ ہنانے۔ ہاؤ، ہاؤ، نن کہ اللہ نصیب کے، دعا کرینے کل کہ، اللہ نن کہ۔ نصیب کے، اللہ آمین، نصیب کے۔ آمین، آمین۔ او جیجا، جی۔ داسہ وا نی اما کہ ننے یاد کیسہ۔ ہاؤ۔ دا ظفر ہم اوکا زیادہ نے یاد کیک۔ اللہ او جی۔ ای پا یاد کیس دا بھلو شاعر اسے شعر بھی خلیک۔ یسوس تما۔ او۔ ای پاوہ۔ پائی کریا کراڑے حقا لالو بلو کریا کراڑے حقا لالو۔ کریا کرنے ہنانے وا کریا کرنے ہنانے وا کریا وا۔ واہ واہ، او جیجا۔ پین شاعر اس کرنا کہ زیدی، زیدی نا۔ زیدل زبارے۔ ہاؤ۔ زیدل زوارے۔ ہاں، زیدل زوارے، زیدل گچین ملک سے اللہ نصیب کے ہر اس۔ خنسہ خرونی ارے داڑے۔ او جائیداد ہناک۔ ارے، خرونی ارے، ملک آکو۔ ملک آکو، ولدا کھری آتے خنان اوفتا دوتے ٹی کھلی اسکہ۔ اوڑے ہلی کسرکہ، مست ئنا زمانہ۔ ہلی کسرکہ۔ مست ئنا اے۔ زمانہ اے۔ ہاؤ، جی ہو۔ دا ظفر یار اندا شعر اس نن کہ خلک ہراٹی کھلی مرے، بلی مرے، ہاں۔ ایلو انت مرے، ہلی مرے۔ ٹھیک ہے؟ ہاں، نی او ٹلی، بابا ٹلی مرے۔ اسیکہ او جون جون خلے گڑا۔ او خل اسیکہ، خل۔ زبانی خل گڑا۔ خل، خل اسیکہ۔ پدا بس خلے۔ زکریا ءِ خوش کر وا۔ ہاؤ۔ او کنا جیجا، او کنا بلی، ہرادے نا ہمو مست ئنا کھلی۔ او کنا جیجا، او کنا بلی، ہرادے نا ہمو مست ئنا کھلی۔ نا خنا نا ساتی پرپک دری ٹی، او عجب جوان بس خلکرہ ٹلی۔ او کنا جیجا، او کنا بلی، نا تو ہرادے مست ئنا کھلی۔ کھری آ کھرنے ہنانے۔ کھری آ کھرنے ہنانے، کھری آ کھرنے جھلے، امر پڑنے ہنانے۔ عجب جوان زیبا ارے نما ڈیہہ، اوڑے پاوہ ارے ہچ ہلی۔ او کنا جیجا، او کنا بلی، ہرادے ہمو نا پاوہ کھلی۔ کھلی ہر رنگ آ بابا۔ کھلی ٹی بھلا دا دوستی آ شعر اس پارینے۔ ہاؤ۔ واہ، زی مرینے ظفر جان پھل۔ ظفر جان زی۔ اچھا بات کرنا ہے بھائی۔ واہ، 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 زبردست، سچی بات کرو بھائی۔ او، سچی بات کرو بھائی، گڑبڑ نہیں کرو۔ نن کہ بھلا زہیر کرینن، چار جمعہ نے خنتنن بلی۔ او کنا جیجا، او کنا بلی۔ ہرادے ہمو نا مست ئنا کھلی، اچھا۔ او کنا جیجا، او کنا بلی، گاڈی سلوک ہے، ہرادے نا بس مست ئنا کھلی۔ مست ئنا کھلی۔ صحیح ہے۔